البتہ۔ تو بلے، من تئی زامات آں، وڑی اے چیز۔ تو منی زامات ئے؟ اے وڑی۔ بلے۔ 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 بدار سوچی۔ ابر رائے دے۔ واسطے سیدھے مار۔ پوری شادی زامات رسی۔ تو اتنا رائے دے۔ دیکھو، وڑی۔ رائے دے، رائے دے۔ وارے۔ اے ٹینگو۔ شدور برا۔ یہ کیا اترا ادھر آ داتا؟ ازگرانا۔ ابا برا مولا۔ ابا لگ۔ یہ پورا ہریالی۔ چکری جن بھی نہیں۔ ادا پہ لادی کا۔ تو ازگر شو نمڑتے گئے بو؟ انا، چیا؟ شمارا میں کچھ گروا شما کا گپ ترانا ہے۔ گروا ہے۔ مار کو بلے۔ بدار سوچے۔ تو بارا پروش بلے۔ تو بار دار کے بلے۔ چیا؟ یا وہ کہیں نام ہے، کہیں نام ہے، نمونہ بدے شہر رہے۔ آؤ، لکھا، لکھا، اچھی طرح ہے جا۔ ان گپا بر نظرآباد آ۔ ارے۔ کجا گپا براں، کئی لوگا، کئی کرا؟ اکبر بادشاہ زانے۔ ہاں۔ ہمشکوارا۔ چیا؟ اے ترا نزیرا۔ تو زیرن گپا بر، تو نزیرا۔ وسر وا نزیرا، تو ابرا بر برے، منی امرا بھی مطلب براؤں گو۔ مرگ برے، تو مگنا۔ بابا، پدا۔ اوکے۔ واہ شما پہ ایری، من کہتا۔ ہاں، چکا شما پہ ایری آتکگے دا۔ او، ما ایری آتکگیں۔ ما سانگ بندی آتکگیں۔ ہاں، چکا شما پہ ایری آتکگے دا۔ ما واجہ پہ سانگ بندی آتکگیں۔ کئی سانگ بندی آ؟ ایشی وارث جانے۔ شرپیں چکے ماشاءاللہ۔ سانگ بندی و شریں بلے کماشے بیاورتیں گوں، شودیں بچکے آتکگے۔ کماش چی لوٹی؟ یہ وہ بون۔ ایکشن۔ ناکو کماشی چی لوٹی؟ من ہمشی سنگتے گو ماجدے گون اندے کماشی لٹکر کنے بیاریں گو۔ من کماش ایر دا شو نیاں گو من گار مکان شو ور برو ہے۔ ہاں، دیکھ سر۔ او۔ بیچا ناکو من گپے دستا دے من زیرے نزیرے۔ وستر چی گپ من یا کہ پلانی بیار تو چی بیار دے گو۔ چی شما میں وابا رب تم وقت کا شما نو وابا گوڑی تا تی آڈری۔ ڈبو سو ڈبو ککار کو تو تچی موٹ ساگا تو تا۔ ایکشن۔ خوبصورتی چاہتے۔ او، ارے، اے چپ چروکائیں۔ واجہ ایں وسرکے نا۔ تئی۔ ابا، اے چی ہو سکا ہے؟ اے وسر تو وسر کے سنو، کوئی وسر۔ او وارے؟ ہاں۔ اے چپ چروکائیں؟ واجہ ایں وسرکے نا۔ تئی وسر کشن؟ ہو۔ ایشی سار پرو پمپی واشلے کمبا تو ایشی۔ مر بچارے ہو۔ او وارے؟ چیا؟ اے کئیں چپ چرو؟ ایں وسرکے۔ پادر رہیں۔ چیا؟ تو ادا زامات ببے تئی سجے چک ہمے چپ چرکو رنگ باں۔ بلے من اشیا گرگا ہوں نیا نا، اے؟ اگا چک ہمے ناکوا بکشن گڑا؟ یعنی شی نکشن نا، اے؟ ما زیدان کارن منتا۔ شی کوٹا میں چامارا۔ پتا تو کیا ہے؟ اے نا، آج شر رہا۔ اے، مرچی نوجوانا بچا، دا پچا مگس کا پور نا۔ منی گل شیشہ والا ہی لگی منا۔ تو برو ہونے بدے، چیزی بدے، بس اگے سر ترک کتا، نو ما دو گار شب داتا، منا زیادہ ہونے گنجاش نہ کن۔ منی وامی اونگ سر تر رگائیں۔ یا، تو ای گپا جنگا جنا کے بوتا تو ہون داتا؟ اے ہمدے شمے ہمساہگی بوتگ کہ تو سہی نہ زانا؟ ما سہی نہ، ما نو فٹبال میچا بوتگی، ما پکنکا بوتگی، مارا ہوں سمجھر، ما ثوابی کارے کنیں گو ہونے دے۔ او، سارا شما فٹبالی کتا؟ فٹبالی میں وا بنیادی ہیں، ہاں۔ میں لیبی، کے بوتا ما ثوابی کارے کنیں، ما و نشہیو کرشیو ایرونی و نئے، ما گنوک نئے، ما پاگل نئے، ما ہونے دے ثوابی کارے۔ تو ہون دے گڑا برو ڈاکٹر نشتا۔ ڈاکٹر کائی؟ ڈاکٹر ہونے ضرورتی شا۔ ڈاکٹر کئی جنے؟ ڈاکٹر مولا صالح اسٹورا برو، ہونے ضرورتی پہ مولا صالح بالکل اسٹور جنے، ما ثوابی کارے کنے، مردم کئیں ثوابی کارا و یک کارو جنے۔ مردم شمے ہمساہگی کئیں، ہم تے تم پیگی وا۔ تم پیگی چی بوتگی جنے؟ ایکسیڈنٹ بوتا ساری ترکتا بس۔ اڑے، ما تیار ہاں، برو، ما حاضر ہاں، ما برو۔ بنو کے نا جنے، من شہی نا جنے۔ ما تیار ہاں، بالکل، میں بلوچ منی کو خیال تو ثابتی نہیں ہون نہ۔ ما ثابتی نہ جنے، تو چون گوشے؟ ہاں؟ تو چون گوشے ما ثابتی نہ جنے؟ چوش گوشے، چوش گوشے۔ راستا مسوری گڑا برو ہونے ما کتے۔ کرشی و نا، ما گنوک جن نا، تو ما واٹے بڈا ہے۔ ما انی دیانی، تئی گپے مطابق تئی ما ہون انی۔ تئی ہونا کشی، منی ہونا کشی۔ کشی، منی ہون۔ واٹ تو او، جائے واٹ دے، منی دگ ڈونڈے گا بوکا۔ منی ہون، اوئے منی ہونا انو ڈاکٹر کشی ماری تئی ثواب ہون، ہوتی وزوری۔ او بھی اگر ساتھ ما بھی تئی ہونا نہ کشی۔ واہ، واہ۔ شہزاد تمہارا، کئی رنگ جمالا، برسگ سر سارا، تو خوشبوئی گلہا، ہستی در جہانا، تو ایک نمونہ ناچ نہ کنو قربان تئی۔